Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Кун Кенеш кайталы но матысь 2015-тӥ, 2016-тӥ аръёслы бюджетсэ юнматӥз. Укмысэтӥ сессилэн кыкетӥ кенешоназ шаермылэн коньдонъя валтӥсь ужкагазэз кыкетӥ лыдӟемен эскеремын вал. Нырысетӥ лыдӟемен юнматэм бере отчы шӧдскымон воштон-ватсанъёс пыӵазы. Нырысетӥ лыдӟонлы дасям ӵектосэн ӵошатыса, кыкетӥ лыдӟонлы лыдпусъёс шӧдскымон воштӥськизы. Кылсярысь, расходъёслэн быдӟалазы 900 миллион манетлэсь ятырлы будӥз. Сессиын воштон-ватсанъёс пумысен бадӟымесь споръяськонъёс ӧз пуроме ини. Шӧдӥськиз: депутатъёс, ялан ужась ӧриос но депутат фракциос азьвыл ик лэчытэсь ужпумъёсты сэрттӥллям-пертчиллям. Конечно, большегес социальной направленность, наверное, тырыны заработной платалы, трос уксё кошке со направлениосы, и соин ик ичигес луэ возможность поддержать карыны экономикаез. Но тем не менее, чакламын, что и инвестиционный проектъёсты, кудъёсыз луозы по промышленности, отын тоже нырысь ик большегес, чем миым висъямын луоз уксё. Озьы ик агропромышленный комплексъя чакласько, что ар куспын, если дополнительно уксё лыктӥз ке федеральный бюджетлэсь, ми всё равно софинансирование ещё дополнительно кутомы и за счёт дополнительных доходов, шуомы, со статьяосты ещё ватсаломы. Элькун бюджетэн улон-вылонзы но ужзы юн герӟаськемын муниципал кылдытэтъёслэн. Матысь дыре ини ёросъёс но каръёс асьсэлэсь бюджетъёссэс кутозы. Милям сессия луоз 23-тӥ декабре. Вот, конечно, решениезэ сессилэсь витиськом. Ну, цифраос уже вуттэмын ини, значит, кӧня дотация луоз, кӧня поддержка луоз. Вот, каждый бюджет со кыӵе ке и облегчение, но, с одной стороны, что наконец-то приняли, и с другой стороны, и разочарование может быть, что ваньзэ быгатыны, ум быгатӥське басьтыны и лэсьтыны. Нош кызьы пусйиз сессиын Элькунлэн президентэз Александр Волков, 2000-тӥ арысен чакласа, таиз бюджет тужгес но ӟырдыт, дефицитэн. Но со ужаны, лэчытэсь ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны косэ. Кун Кенешлэн укмысэтӥ сессиез йылпумъяськиз, кайталы бюджет юнматэмын. Таиз арын депутатъёс пумиськозы на, 24-тӥ толсуре азьвыл чакламтэ сессия ортчоз. Отын азьмурт Александр Волков Удмурт Элькунын югдур сярысь ивортон лэсьтоз. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенеш улсын кылдытэм егитъёслэн парламентсы нырысетӥ пумиськонъёссэ радъя. Туннэ ЖКХ ужпумъёсъя котырес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчоз. Егитъёслэн парламентсылэн кыкетӥ ӧтчамезлэн та луэ нырысетӥосыз пӧлысь ужрадэз, нош матысь дырлы чакланъёссы бадӟымесь. Егитъёслэн парламентазы сизьым комитет кылдытэмын, соослэн ёзчиоссы матысь кык аръёсы быдэстоно проектъёсты но ужрадъёсты дасязы. Чакланъёсазы анай кыллэн нуналэзлы сӥзем акция, егит парламентарийёс пӧлын вожвылъяськон но мукет ужрадъёс ортчытъяны. Озьы ик депутатъёс, ёросъёсы вуылыса, егитъёсыз парламентлэн уженыз тодматыны малпало. Малпанын кылдытыны мерлыко приёмной, отчы шугъяськытӥсь юанъёсынызы быгатозы вазиськыны вань мылкыд карись егитъёс. Нырысетӥ ӵектосъёс улонэ пыӵаны кутскозы ини выль аре. Наркоманиен нюръяськонъя туала технологиос сярысь вераськон мыноз туннэ Эшъяськон юртын. Отын та ужпумлы сӥзем кар конференция ортчоз. Ужрадэ пыриськозы мерлыко педагогъёс, волонтёръёс, наркотикъёслы пумит ужась комиссилэн, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Наркомания одӥгез валтӥсез сюлмаськытӥсь ужпум луэ, ӵемысь со улэ шедё егитъёс. Наркотикъёсын нюръяськонъя пӧртэм ужъёс нуисько ке но, ужпум лэчыт сылэ. Соин ик выль амалъёсты уже кутоно, шуо ӧнерчиос. Инновациосты пыӵатон емышъёссэ адӟытоз. Со сяна, наркоманиен нюръяськонэ асьсэ мылкыд карисьёсты кысконо. Добровольчество пумен улонэ пыӵа. Профилактика ужын доброволецъёс бадӟым юрттэт сётысалзы. Якшур-Бӧдья черкогуртысь кибашлыослэн юртсы 20 ар тырмонзэ пусъе. Трос аръёс ӵоже ини со куиськон, пужъятӥськон, керамика удысъёсын элькунамы устоосыз пӧлы пыре. Туннэ нуналлы кибашлыослэн юртазы 10 ӧнерчиос тыршо. Светлана Широбокова выль ужез бордын тырше. Якшур-Бӧдьялась кибашлыослэн юртазы со куиньметӥ арзэ ужа ини. Лэсьтэм киужъёсыз паймыто: нылашлэсь пужыоссэ сумкаос, дэремъёс, айшетъёс вылысь адӟыны луэ. Кемалась ик ӧвӧл со Якшур-Бӧдья ёрослы тупась прикреп амалэн пужъятӥськыны дышетскиз. Тӥни та пужы кутӥське тӥни йыр ӵушконын милям районысь. Та пужъятэмын музейысь учкыса. Реконструкция. Та костюм быдэс. Со висъяське мукет удмуртъёслэн пужыосызлэсь, чебер. Но туж яра мыным. Вашкала пужыез тросаз кибашлыослэн ужъёсазы адӟыны луэ. Татын со валтӥсь киуж. Со сяна али сюйлэсь но пулэсь лэсьтэм арбериосты лэсьтонлы бадӟым саклык висъяло. Ужазы удмурт вашкала сям-йылолъёсты куто. Али юртазы нимысьтыз куиськонлы дышетыны кутскизы. Быгатӥсько лэсьтыны, учкыса, тоже шыкысысь потэм ужъёсын, музейысь, да. И маке-маке ачим орнамент суредасько, лэсьтӥсько. И кызьы шуоно, курам но тань. И али тань милям дышетскон луоз феврале Москваын. Отын, малпасько, тоже ещё маке со тодом на всё равно. Арлы быдэ кибашлыос пӧртэм элькун адӟытонъёсы пырисько. Тыршемзы синйылтытэк уг кыльы. Соос тужгес устоосыз кибашлыослэн юртъёссы пӧлы пыризы. Туннэ нуналлы милям ужало 10 мастеръёсмы. Направлениосмы: куиськон, пужъяткон, куролэсь ужъёс, пулэсь ужъёс, роспись по дереву. Кибашлыослэн эшшо одӥг яратоно ужзы вань. Соос асьсэос ёрос пужыосын дэремъёс кылдыто. Коллекцизэс вордскем нуналзылы сӥзем ужрадын возьматӥзы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь адӟытонъёсъя «Галерея» центрын «Яратон гож» возьматон усьтӥськоз. Учкисьёс адӟыны быгатозы 20-тӥ даурысь тужгес тодмо суредасьёслэсь ужъёссэс. Соос одӥг интыын шер пумиськыло, но чапак соослэн ужъёссы яратонэз пӧртэм ласянь возьмато. Со сяна, адӟытонэ литография амалэн лэсьтэм 60 ужъёсты поттозы. Экспонатъёс Европаысь нимаз бичетъёсысь люкамын. Удмурт чеберай Олеся Полатова нош ик вормисе потӥз. Табере «Печоряночка» улосвыл куспо вожвылъяськонын. Конкурс Ненец автоном округысь Нарьян-Мар карын ортчиз. Олесяен ӵош вожвылъяськонэ кырӟась Надежда Уткина но крезьгурась Евгений Бикузин ветлӥзы. Соос удмурт сюан гур но калык эктонъёсты быдэстӥзы. Вормон сярысь Олеся ӧз малпа, нылашлэн сюлмысь кырӟамез, удмурт сям-йылолъёсты тодэмез но чакламез учкисьёсты паймытӥз. Финалэ потэм 11 нылъёс пӧлысь со тужгес но чеберез но устоез луиз, «Печоряночка» нимез утӥз. Со сяна, учкись-кылзӥсьёслэсь но сюлэмзэс ас палаз берыктӥз. Жюриос асьсэос веразы, что мон со культурая, аслам культураям улӥсько сцена вылын. Мон туж тунсыко, туж тыршыса возьматӥ аслэсьтым культураме, но котькуд зритель, куке со потӥзы уже конкурс бере, мон доры лыкто вал но верало: «Ку тӥ эктыны кутскиськоды, милям асьмелы эктэммы потэ вал», — шуыса. Тӥледын ӵош кырӟаса но эктыса. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.